Sorlo atum ke ati dokok mate egg dokok. Sorlo atum ke egg dokok. Oso kachepathe ta isi arta anvet. Sopinso atum ke saru sar ham mate kekri ahut anta aso jutje sitame sorlo atum abangke asomar aphai jutdet. Kardom kadokave neli lamarjan kelang abangphu abangphi atum do-an aphan sitame neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte subscribe iktha. Neli channel along nanglitum arnivang ta mate kaiketa sorlo atum alamarjan si thekpon longji mate sorlo atum akesung akeboi pen kosonsi kachepajok ponji ma. Hospital ta chelangpiklo, doctor atum along ta biji dovai pen sitame chelangpiklo pu. Ason ason akeso mate ason ason akesung pen sitame chepajok un-edet, chemada dedet pu. Lasi neli channel along ladak nanglitum kethekpon longji lake. Ilitum naturally mate home remedy hem kaselam hem keseng adovai haihui kecho pen kosonsi kachepajok ponji ma pu. Mate ilitum lapuson a platform mate lapuson adim ta kenangsot ilitum sorlo atum kachethan adim ta athe ilitum ke-ongdung akeso mate kaprek kaprek akesung, kaprek kaprek akeso, kaprek aphan cheser haihedet, kaprek abangphu aphan, kaprek abangphi aphan cheser haihedet alam ason ta do, cheser haihedet po chechak i-eredet lapuson ta do. Lasi ladak labangso channel along ke nanglitum ason ason kopine nangkarjudunji do sita, nangarjudun tame, nangkethanji do sitame nangthandun tame. Lasi pini alamarjan abangke nanglitum chinithaipo, neli thumbnail along ta theklongpo. Sorlo atum kopi pusi aso jutdetlo pu. Sopinso atum ke aso jutje. Sopinso atum ke jonghe saru, jonghe sar sita, jonghe kri sita aso jutjelo athe sperm ke jutje. Sitame sorlo atum abangke aso jutkok. Kopi pusi jutkoklo pulo tangte lapen ilitum ke age limit dokok, sorlo atum ke isi arta dokok. Lapuson arta kedo ke bihek pen ta, bihek pensi oso chepathedeji pu kali. La pakorjang an nangji mate periods do an nangji, reproductive age laso arta. Pakorjang pen ha ningkan 40 mate 40 plus, ningkan 40 sose chet an, lapuson anvet, laso adak anvetji sorlo atum ke athe ha hako pirthe kangduk longle kangduk ahut pen ha arnam arni atum kepinchong tekang, sopinso lapen sorlo aso aphan kepaprek tekang. Sopinso atum aphan ke aso pajut un-e, ta sorlo atum aphan ke aso pajutkok. Aso pajutkok athe ke aphai pajutdet, kapajutdamdet athe ke lapu henlo. Sorlo atum aphan ke isi amahang theklo pulo tangte ha arnam atum nangthekdundet, ati mate egg nangselamdundet. Sorlo atum ar-e lapen arvi anat ati kapadodo, ati mate egg nangbidun. Inut inut abangphi along, komane abangphi aphan ke suri hini, suri kethom, suri phli mate suri isi lapusonsi laso egg nangkebidun dodolo. Isivet avelo, anuttin abangphi, anuttin abudi, anuttin abang alongsi kaprek kapreklo. Laso apotsi komane ke aso chan-o, komane ke aso inut banghini aphai pen ta jutkok, mane ke jut direct aphai dopikpik lapuson dokoklo athe laso a-egg anuttin abang ke ave. Anuttin abangphi aphan sitame inut abangphi aphan ke ko-an ne suri hini nangpidunpo, mane inut abangphi aphan ke suri kethom lapuson, suri phli, suri isi lapusonlo. Kaprek kaprek amatsi osomar aphai ta isivet vedetlo. Laso a-egg ke sorlo atum chiklo jon along periods kedodo, pe kechechokdo. Laso pe chechokdetlo pulo tangte laso egg vangpo. Achiklo jon vanglo kevangji, laso apotsi ikdetlo. Chiklo jon alongsi ahut pen ke hini vangdet tahai, athe ar-e pen ta vangdet, lapen arvi anat ta vangdet tahai. Ahut pen achiklo abang ke hin pen vangchot lapuson ta do. Lapen ahut pen ke hini ta vangdet pulote ikdaphrangpo. Kalima kalangdon marli atum, dei lasi ningkan 40 sose chet mate 40 plus lo pulo tangte sorlo atum abangke so aphai jutkok titilo. Jutkok titi athe ke lahenlo, la egg kevang. Laso egg vangbom vangbomlo pulo tangte achiklo jon vangsi kevang te ningkan isi alongsi si ko-an a-egglo ne kevangtang. Laso apotsi jumchet jumchet jumchetpo. Arta ong-ong, aningkan ong-ong, bat ongji kalisi jum-ongpo, aningkan nangbat ong, arta nangbat ong, lapu egg abangke jum-ongpo. Laso apotsi sorlo atum ke pinan kedo sitame isi arta dokok, pinan sopo kedo sitame. Ining hang aling lapu kalidetlo. Sopinso atum abang ke ning hangling ho, risomar kesar anle piso en pusitame asomar jutje, latum ke asomar doji. Style sorlo atum ke okorjang sarpilo, arta dopiklo pulo tangte osomar chepatheji aphan ke sungkrung pathe ke lahenlo. Lasi haladak pen ovary along pen chiklo jon abang si laso egg nang kechonlo. Lasi ladak pen chiklo jon along ar-e nat pot ta vangdet, ahut pen ke arvi nat pot ta vangdet, ahut pen ke ar-e pot tong vangchotji ne, arvi pot tong vangchotji ne. Lapuson thakthak si achiklo jon abang si kevanglo te ningkan isi along si ko-anlo ne iklo. Laso apotsi laso egg jongsi jutkoklo pulo tangte osomar aphai kejutkok pathe. Egg jongsi avelo pute kosonsi osomar kacheman theklang, athe lang. Nanglitum ke-ongdung atum chini tahai pusitame chinine atum kedo. Chiklo jon along la ilitum sorlo atum periods dopo. Periods dodet mate la pe chechokdetlo pulo tangte laso egg abang vangpo, koso arni tong vangji ne, laso kevang, laso egg vangpo, laso egg kevang ahutsi sopinso atum ahormu mate sperm pen chemixpo, lasi osomar chepathe a-process cheng-iji. Laso a-egg pensi osomar cheman-iji. Laso a-egg jongsi avelo pulo tangte, ik-etlo pulo tangte konatsi kacheman theklang. Lasi pinan kedo ta isi a-age limit do, arta kom thu-ong ta siksak dak lapen arta ong thu-ong ta siksak dak, la osomar chepathe ahin abang. Lasi la pini alamarjan ma along abang neli kethanpon la lahenlo, sorlo atum pen sopinso atum kopi apotsi kachingbar bedetlo pu lasi, kachingbar be athe ke lahenlo. Sopinso atum ke egg system ave, latum ke sperm system, latum ke sperm jut un-elo. Sitame sorlo atum ke egg dokok, ovary along egg do. Lasi laso egg jongsi ikletlo pulo tangte konat pensi so chepathe theklang. Lasi pini alamarjan abang ke neli daksi ington-ikkokpo, lasi mo kaprek alamarjan along le chetongthu nang kadokave ta, do methak me.